Ing kabayanyan nang Tarik Soliman. Sinulat at ginale neng John Manalili. Kaybat ning kasayan, kaybat megpainawa, bandang gatpanapun, i Tarik Soliman, nganang mengamanu, arap na ning pulung. Karin king Menila, ding kapara tamu, kusa lang kinaul, agad dong pekiaben ding maputing taung bisang mamanyaul. At ngening kutang, itang Kapampangan, nung bisa tang muyun o lumaban tamu, tikdo misan metung at e ta kukurul. Itang palpituki, magadwa ya isip, at agad gingkas na. Itang kalagyu mu at i Lakandula, pala king ketwa ra, dakal na la balu. Ot e na katuki, makiabe karela, dening bayung datang, sane lang mandigma, tau la Espanya, aliwa la gamit, maragul la kanyun, dakal la espada, masikan dang baril, kabud katuran mu, mangamanyas na ka. Itang palpitabug a kakarug salu ing kayang pinsinan, dakal na la kanu, e mu ring Kastila detang akalaban, dakal no kakampi, dakal no atuki, taung mangatapang, nung igit la bilang, agad tang malagas, agad tang magisan, ding mangatua tamu, katubalit anak, makalunus no man, nung mayangu ta bie, makananu lang mie, dening mangalakwan. Dapot ding keraklan, e la meyamuyut king karelang dimdam, nung pikakayan mu, e ta naman ditak, agyu ta la dakal. Nung e ta tatakut, at manurung ebun, nung lumaban tangan, nung palupig tamu, mangakwa ta bandi, anti tang alipan, ding asawa at anak panipusan da la't pamagsamantalan, keti babo yatu, detang mataloti, ala lang kabilyan. I Tarik Soliman, digtu nga na ita't nganang magsalita. Payalipan tamu, magpaipus-ipus karetang aliwa, ding pengari tamu, babai at anak paburen, masalawla. Ding pibandian tamu, ilug at marangle, paburen, mangawala. Paisaul ta la i, ing dangal ning balen, isuku nang bigla, ot Kapampangan ta pa, nung e ta lumaban, muli tang mulala. Detang makiramdam, detang kakuyud na't sabla nang kabalen, memagsitikdo lang makakuyum gamat kasanting dang lawen. Kasanting dang lalon, nung misan metung la ding sablang memalen, nung igulisak dang ilaban ing laya, e balang kamaten, indung Kapampangan, e da ka isakwil, e da ka papaburen, indung Kapampangan, king kabang panaun, ing laya mu banten. E pin binang meluat, mengatmuan dangan ding saken dang bangka, king babo kailugan, obat pati danum, anting mamaligwa, at ding makasake, samal lang mamagse, asno king kasigla, nung atin mang karug, nung atin mang takut, e mu aulata, nung bale ning sangkan, king pamakilaban, malubus katula, nanan pa mu ing bie, nung makakulung ka't siklut da ka laya. Karin king Menila, meliswas-liswas la ding anggang Kastila. Karin king Bangkusay, detang Kapampangan, ot limput lang bigla. Uling ing balu da, ala nang tututul, mebisa no't mekwa, memakiabe na la, sinumpa nong tapat ding tau Menila, obat mepakanyan, nanu mu ing sangkan. E la maniwala, lalaban la pala, detang Kapampangan, e da abitasa. Kastilang mengasdan, arang meningaya, mipasabak la rin, detang Kapampangan, kaybat na ning laban, dakal lang kamaten. Dakal tamu kampun, masikan ta baril, batyon yu la't lawen, istung dimdam da lang memakbung ding kanyun, mamaglako la ken, pamulbusan ta la, maneno manutul, akit yu la't oren, manurung la iki, mamagsiuli la king karelang balen. Itsu la king Bangkusay di Tarik Soliman, karin la migpilpil, detang Kapampangan at detang abe ra, misasabi no pin. Pakaisipan da nung nanung paralan, nung nanung masanting, keni ko magbanda. Karin la sumulung, at ikami karin, ding daywang Kastilang, bisang lunto wari at bisang manyupil, panyuguran ta la, pangilitan batal ding mamuting-muting. E rapdo kang Tarik detang tinubud dang miyapse balita, a e mipaindatun, miraragling migkas utus ding Kastila. Makasadya la pung tanggapan da kayu, marap lang matula, makikaluguran, anti ning milyari kari Lakandula, banang e milaban, at alisyan kanu, ing pamagbuis king daya, pasabi da pa pung e la bisang gulut, dintang lang payapa. Sabyan yu karela, ana nitang Tarik. E da ku amulang. Sabyan yu karela, ing pamanyabyan da, pane kalaraman. Itakwil da na ku't e da pansinan man, detang kababaynan. Mua ya man ing aldo, at mangapitna-pitna ing kakung katawan, nanu mang malyari, ditak mang penandit, e ku la arapan, e ku la tanggap maging kaluguran, mangayalti ku man. Kasabi na nita, ibat babo bale, sinigpo ya i Tarik, pangagpa na gabun, begut ne ing sundang, saka na kilait. Karin king Bangkusay, karin ketang dayat, karin tana mikit. Milandit ya bebe, lindag ne ing bangka, at saka minaplit. Bisa lang manyaul, ninu wari ila, nang buri dang pakit, tara nang lumaban, at pamaten ta la ring mamurit-murit. Karin king Bangkusay, manduluk yang balat ing aslag ning aldo, malyap ya ing anging bubyung dat penandit karin lipo-lipo. Kilub ding salu da ring milaban-laban, ala mang malino nung nanung karasnan, nung ninung kumurul, ninung manibabo, ating kabaldugan ning pilalabanan, nanu kayang lunto, ing malyari ngeni, nanung ulaga na, ing datang aldo. Ding barkung Kastila, gagatul a dagat, manenayang dulung, migit a 20 mangatibe galyun a dakal a kanyun. Barkung memutakti king karelang sake, sundalus sa kampun, at ayamuyut dang ibat Kabisayan, sane man dalusung king pamakipamuk, alang makibalu, nung ninung kumurul, mipasabak la ngan, maragul ing laban, king danum at gabun. Uling tatakut lang mangamate agad detang Kastila, ding pepaunan dang sumabak king gulu ding tau Bisaya. Ibat karing galyun, kildas da la agad, seke da lang bangka, badung panyuguran, kadayat kabalat, lupa rang timawa. Ibat pa king ibat, Kastilang menyakup, ing karelang gewa, pipapaten-paten do ring mikakapatad, bisa la't e bisa. Kabud ikit da lang menguldas king galyun ding makakastila, di Tarik Soliman at ding kayabe na, agad dong pemana. Inya ding kasalang liswas dang mibalik nung nu la migmula, kaybat ing milyari, linele do pampang ding barkung Kastila, at pinyugud da la di Tarik Soliman, e misdan mansa, karing balas baril, a pina ning kanyun, pakbung alang bina. Karing Kapampangang mamana at manyibat, dakal lang mengabual. Menyabulbul daya, karing mengalagas, minagus danuman. Bista mat melutu itang danum dayat, e la mitakutan, mumuna ya i Tarik, sige ing laban dat, e do apatuknang, mate na nung mate, laban karing daywang bisang manalipan, king laban Bangkusay, ding migpatiyu na, detang Kapampangan. 40 la reng sekendang bangkang karin durut-durut, ing karelang syo at ing gulisak da makatakut-takut. Iyung do ring sibat, wesiwas ning tabak, pataram pemagut, mibugnus lang pana, migpakbung lantaka, sindu ing lapugpug, at i Tarik Soliman, migpaltu yang gilas, e mu aluruk, metung a bayaning libutad ning laban, e ya tepa ing gulut. Kastilang de baril, ing pekasipat na i Tarik Soliman. E ne likwan lawen ing balang kimut na nung nukarin ya man. Ketang tatalnan nang gatilyo ning baril kang Tarik inumang kabang manaya ya, alug na niyang pakbung gagagad kalbitan, istung kabaril na, magtuag niya sang agad, agad niya sang magbual, i Tarik Soliman, matapang dili karing mamanlaban. Kilbit neng maragli gatilyu ning baril, mibinit ing punglu. Matulid ya datang ing linwal a balas, papunta king salu. Mengapaigtad ya, anak Kapampangan, mituran ya rugu, mitwag ya king bangka, at karin king danum, karin ya mesapu, kabang lulbug ya man, ing digpa nang danum, oytat mengalutu, antimong gugulyak, ing laban king laya, e ye isusuku. Detang kayang tawan, alug deng asakit i Tarik Soliman, tauli neng sabla, mewala neng lubus, anak kamatapang. Bista mat makanyan, e la mengainalub, sindu deng laban, detang Kapampangan, kawan lang sinugud, kawan lang kamatyan, anti la mung lasip kabang mangasugat, lalu lang tatapang, anti deng akakit, mamunu king laban, i Tarik Soliman. Mepupus ing laban, karin king Bangkusay, taimik na naman, king dayang minagus, linto yang malutu, mabilug danuman. Dinadanalan la ring linaban karin, bista mat mengabual, laban karing daywang tusut mapaglaram, at igit sikanan, maragul a laban, karing manalipan ukul king kalayan, at ing menimunu, liping Kapampangan, i Tarik Soliman. Karin king Bangkusay, mapali pa murin ing aslag ning aldo, malyap ya ing anging bubyung dat pinandit karin lipo-lipo. Karing siglung banwang mengalabas-labas, dakal nang mengalto, ngening kapanaunan, ating kabaldugang malinung malino, detang mapanyakup, mangasaul-saul at mulilat maglako, ing laya ning balen, nung ipaglaban ya, ya ing manibabo. E bali o balen, e baling mapatad at mate na ku mu, balen Kapampangan, e ka sa masentang, ika ing panlualu. Ang biyang libung ulit nung sadyang kailangang daya ku ibubu, karing kaninuman a mamanalipan, e ra ku aduku, tauling pangisnawa ning mabilug kung bie keka ke iyubu, misamut king danum ning kanakung balen ing dayang malutu.